ادا خوش ہے شاعر خان میر، ادا مرشی محفل بیگا، میرا خان ٹوکا کنگا، اے علاقہ حیدرآباد ہے، خاص کر ادا بوتا مجالس کنگا بولاڑی علاقہ، ادا یار محمد پرجانی ہوتا کا اور شاعر خان میرے گا مجالس بیگا، خاص کر ادا میں دوستانی فرمائش ہیں، خدا بخش مریے فرمائش، بازار آباد، گل میرے فرمائش ہیں، دینو فرمائش ہیں، شاعر بوجلا فرمائش ہیں، گلدین بازار آباد فرمائش ہیں۔ شاعر عمران فرمائش ہے دا۔ سری علاؤالدین فرمائش کوٹا جا، یکے مئی طرف آ جا، خاص کر سیوا خان فرمائش کوٹا، ہزارگنجی آ جا، حبیب اللہ فرمائش ہے، ثناء اللہ فرمائش ہے جی۔ شاعر گلدین فرمائش ہے، کیرا نہ جا مئی طرف آ، امین اللہ فرمائش ہے، بازار آباد کے سید علی علیانی فرمائش ہے، نور علی فرمائش ہے، بازار آباد۔ کلاتی گورشانی دا فرمائش بازار آباد، کے مئی طرف آ ظفر گورشانی فرمائش ڈبل ڈبل بازار آباد۔ سعودی عرب آ ناڑی منظور طرف آ گل سے جت کا فرمائش بازار آباد۔ سائی کورا فرمائش، کریم بخش ٹنگانی بازار آباد کے وارث مریے فرمائش۔ سلیمان ٹنگانی فرمائش دا۔ شاعر خوش ہے دا۔ ادا احسان پاکیں مالک ء رب ء کروڑیں توروان، داسی لقب شاعری، ٹپا رگاماں گوٹہاں، گوڈنگ تکا دیگرے، پرڑا بلوخیں سمبراں، گورتے میں نیو کہاں سری، خیر بخش نواب ء جوسراں، شپاکیں وطنا خاطرا سی ٹکر دلانی داسگاں، کامیاب بلوچاں کا خدا، میں شاعری نیک دعائنا، فونا علاقہ بیڑ سزا، پرماش ہزاریں بیسگاں، میں دوست محمد جلگری۔ پرماش کتو گوشتئی تمام شعر فریدا پہ جنئے، حاجی دلا دوست منا، تعریف دے مردانی ٹھئی، سونر خاٹ ملکاں پراں، قوما پسارتیں ساسرے، تو سندھا مری سنبھالتگاں، ہر ڈک سکا حاضریں دا پجی ہواں گرمیں دماں، بیگاں بلوچی فیصلہ۔ تئی رندی رواج و رسماں، کلے دلیلاں پوہ بی، تو چندی شرا گیشتگاں، بازیں زیلاں بوت کو، آزاد کھسگاں حاکماں، مرداں کو پیاریں ہر کسی دا جیبا، ہمیرگیں موت براں، سندھا تو جھولا نشتگئے۔ تئی جند ء ڈگار و ملکتاں، دوستی گوں دین ء گنڈ تھی، بیتی خدا پاک مہرواں، گوٹ جند ء نام ء چاڑتو، تو سہولت مزائیں آڑتگاں، اسکول روڈ و بجلی۔ پاکیں مسیت گوں رحمتاں، اوتاک جدیاں بگڑیں، دا اے سی شفوروش چلگاں، مان ء سواد دے بیٹھکا، سردار کاں تئی دعوتاں، مہمان نوازے سبھریں تئی اوسماں، غنی ء ملکتاں، پورہاش دبئی ء کتا، موسی مریا محنتاں، قومے مشہوریں چلگری، داتی ننگ و جنگاں پیلواں، اتفاق بدھی یکنے۔ کارا ٹھاں گوں نیہتاں، شاہ حاجی فرید ء گاکتو، داسا بھڑائی سنگتاں، تہ حب ء پرا ووٹ کٹتو، نعرہ جھدگاں ورکراں، پارٹی مشہوریں پیپلے، تہ اودا مداں زڑتگاں۔ اخلاق وش ء محبتا، تہ دوست ہر گرے ٹاہیں تگاں، جزی امیراں سنگتی، تہ جانیں گوں اشٹریں گداں، جاپانوی گوں جرمن ء سواری، تہ کار و موٹراں، واسطہ بلوچاں بازنی دا گوں سندھڑی آفیسراں، دست گوں نواباں یکنی کوہ ء مشہوریں لیڈراں، تئی دوست وڈھو میر ہزارواں درشکے سوادی گارناں۔ ہاں دا۔ میر حاجی خاصیں تئی سنگتے، شکو مری و ماہ وتاں، سندھا ژ قادر چلگری دا، چاچا کمال و بریوگاں، میریں سرت خان ٹکری، ش رابطہ گفوناں یکراں، نور ہم نواب خان چلگری، تئی ربو مریا خاطراں، ملا وزیر و دوستنی دا، میریں رسول و تارکاں، خانو وزیراں چلگری، تئی کلے ہمیں ناپیلواں۔ اے حاجی فرید ء خاطرا دا، ما ٹپا گشے تو گوشتگاں، ترا ڈکاں شرکا بادشاہ، ما ربا ہمیں سوالا کراں، کسے کہ لوٹی تئی بدا، دشمن کفن جوہلیں گراں، پرماش دستاں تیار کتو نی فونے ما محمدی نہ کراں۔ شہر نیر کھاٹاں چاڑگی ترا پجینگی سازی گراں، میں ناڑی مشہوریں ازگریں تئی میرا مریا خاطراں، سونا قدر سونا رویدا لوہار تہ کٹاں آسناں، مشہور میرا خاں مری تئی گال ترونگلی چاٹا لباں، تہ زیرہ ہمیشہ را ضرور ترا لکیں کلاہو پارتاں، سہراب جمعہ شکلیں جتی ہزار خاں محفلاں، صوبہ سلے ہم چلگری ادا مھمو مریا پارتاں، شیر خان سری میر ہزار نورا مری و قادراں، وسط خان میر شاعرا گال قیمتی نزارتگاں، شعرا ہمیدا بس تو سری میرا میں کوڑیں سلاماں سنگتاں۔ وعلیکم السلام۔ مہربانی سر، بہت بہت مہربانی۔